Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк куд-ог валтӥсьёсыз сярысь иворто. Кивалтэтэн огкыл шедьтон но ужан, инкуазь, миграция ужпумъёс, та но мукет юанъёс ӝутэмын вал туннэ финн-угор калыкъёслэн конгрессазы. Ортче со Финляндиысь Лахти карын. Туннэ эмчиослэн нуналзы азьын шаерысьтымы эм удысын тыршисьёсты данъян ужрад ортчиз. 20-лэсь ятыр ӧнерчиос данъян кагазъёсын но тау каронъёсын пусъемын. Брангурт песянайёслэн репертуарзы ялан выльдӥське. Та нуналъёсы соослэн аспӧртэм выль ужзы кылдӥз — «Электрохаус» шӧмын гожтэм удмурт кырӟанзы. Финляндиысь Лахти карын азьланьтӥське финн-угор калыкъёслэн конгрессы. Финн-угор но самоди калыкъёслэн кылъёссы, ивор вӧлмытонын пӧртэм пумо площадкаосты уже кутон, кивалтэтэн огкыл шедьтон но ужан, инкуазь, миграция юанъёс — та ужпумъёс ӝутэмын вал туннэ конгрессын. Пӧсь вераськон ӝутӥськиз туннэ ваньмаз ик площадкаосын. Нимысьтыз пусйымон кыкез: со кивалтэт но граждан общество но финн-угор но самоди калыкъёслэн кылъёссы но лулчеберетсы. Анай кылъёсты дышетон амалъёсты ӵемысь чекто кунгож сьӧр тодосчиос. Кылсярысь, туннэ выльысь верамын вал кылкар, языковое гнездо сярысь. Озьы Финляндиысь саамиос, пе, ужысьтызы кошкыса ик, анай кылэз тодӥсьёс дорын ар ӵоже уло. Туж секытэн син азе пуктыны луэ та амалэз дорамы. Валамон, трос докладъёсын вераськон ӝутэмын кылъёсты утён сярысь. Тросэз соос пыкисько ЮНЕСКО-лэн кылъёсъя атласэз вылэ. Соя Россиысь тросэз финн-угор кылъёс бырон калэ вуэмын. Котькуд, шуом, статистикаын вань аслаз погрешностьёсыз но. И куке асьмеос кыӵе ке но огъясь информация бичаны тыршиськомы но, сое вераны калыкъёслы тыршиськомы, асьмеос лякъёс обретэз кадь со информациез бичаськомы, нимысьтыз сыӵе мур-мур эскеронъёс та ласянь асьмелэн огъя эскеремын ӧвӧл на. Малы ке шуоно, куке асьмеос нимысьтыз кыӵе ке проблемаез басьтӥськомы, вань методика луыны кулэ одӥг кадь асьме элькунамы но, быдэс Россиын но, быдэс дуннеын но, шуом. Россиын улӥсь финн-угор калыкъёсъя нимысьтыз вераськон, соослэсь кылъёссэс но лулчеберетсэс утёнъя трос юанъёс, пусйиз Эстонилэн президентэз. «Ми, бадӟым калыкъёс, юрттыны кулэ пичи калыкъёслы», — верамын вал Томас Хендрик Ильвеслэн докладаз. Малые и уникальные финно-угорские народы и самоедцы нуждаются в защите, в поддержке больших и сильных. Честны мы и в своей тревоге за сокращение численности финно-угорских народов и говорящих на финно-угорских языках в России. Это наша общая тревога за свою идентичность, которая была бы намного беднее без финно-угорских народов России. Но Россиын улӥсь финн-угор калыкъёс берло дыре асьсэос но асьсэды бадӟым будэм калыкъёсын шӧдо. Пичи вын-сузэръёслэн интыенызы соглаш ӧвӧл. Россия и наши делегаты открыты для равного и достойного межкультурного диалога. Диалога, в котором нет больших и малых финно-угорских народов, но в котором есть уважение чужого мнения и знание исторической правды, а не её фальсификация. Уго бадӟым Россиын ог-огдэ гажаса но бадӟымъяськытэк улыса гинэ, гань-гань но шукыръяськонтэк улон луыны быгатэ. Нош лыдпусъёс сярысь верано ке, та дырлы кунын 24 кылъёсын школаосын дышетскон радъямын, эшшо но трос, 74 кылъёсты тодметэз сямен дышето. Соин но асьмелэн выжы калыкъёслэсь кылъёссэс утён но азинтон ӧрын сюресмы асьмелэн, асьмелы тупась луыны кулэ, пусъё конгрессэ лыктэмъёс. Асьмеос бадӟым Россиын улӥськом. Соин ик со модель, кудӥзъя уло со государствоос, со асьмелы уг тупа. И соин ик мынам туж уг поты вал, та конгресс мед луоз сыӵе ужрад, кытын асьмеос ог-огмылы тушмон луыса кошком. Мынам туж уг поты вал, чтобы асьмеос татын кин вылӥегес, кин улӥенгес, кин бадӟымгес, кин пичигес, кин визьмогес, а кин визьтэмгес, со сярысь вераськон медам луы кадь. Конгресс ужзэ азьланьтэ, 17-тӥ инвожое йылпумъянъёс лэсьтэмын но резолюция кутэмын луоз. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гиппократлэсь клятвазэ сётэм бере кутске эмчилэн ужан удысэз. Соослэн киязы адямилэн тужгес но дуноез — тазалыкез. Туннэ эмчиослэн нуналзы азьын шаерысьтымы эм удысын тыршисьёсты данъян ужрад ортчиз. Кун Кенешлэн залаз люкаськизы пӧртэм ӧръёсъя быгатыса тыршись, ужзэс ӟеч тодӥсь 20-лэсь ятыр ӧнерчиос. Данъян кагазъёсын но тау каронъёсын соосты пусйиз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Кун Кенешлэн залаз 20 эмчиос. Соос понна быдэсто ӟечкылан кырӟанзэс эм академиысь студентъёс. Соос понна туннэ эмчиослэн нуналзы азьын кичабонъёс но данъян кагазъёс. Соос туннэ шаерамы 40 сюрс пала эм удысын ужасьёс пӧлысь тужгес но ужаны быгатэменызы висъяськисьёс пӧлы пыртэмын. Соослэн валче но тыршыса ужаменызы шаермы бадӟымесь азинсконъёс басьтэ. 22 195 родов, которые были проведены в прошлом году. Это же усилия, в том числе и медицинских работников. Ведь наши дорогие женщины рожают где? В наших родильных домах. И благодаря тем мерам, которые мы приняли, нам удалось на 32% в прошлом году снизить младенческую смертность. Люция Тимошкина тямыс классэз йылпумъяса Можгаысь эм училищее дышетскыны мынӥз. Дышетсконниын басьтэм тодон-валанъёссэ Алнаш ёрос больницаын 31 ар ужаз кутэ ини. Ӝог эм юрттэт сётӥсь ёзэтын уж трос кужымез но чиданэз кулэ каре, шуэ. Ужмы секыт, но туж интересный, кельше. Секытэз то, что милям Алнаши ортче федеральной трасса, трос авариос отын луо. Ну и то, что со разнообразный, висисьёс секытэсь, но адӟиськом результат. 2015-тӥ арын элькунысь эм удысэ пӧртэм интыосысь 20 миллиардлэсь ятыр коньдон висъямын, басьтэмын трос выль эмъян оборудование. Таяз арын гудырикошкон толэзёзь 22 ёросъёсын но Ижкарлэсь палэнэ интыяськем кык микрорайонъёсын пуктэмын луозы 25 ФАПъёс. Озьы ик таяз арын элькунысь эм автопарк 100 пала выль машинаосын узырмоз. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдэ вуымтэослы пумит таяз арын 1800-лэсь трос эрикрадэз тӥян учыръёс пусъемын. Огъя ӝыныез соос пӧлысь тырымтэ алиментъёс. Кылемез сантэманъёс, асьсэды быдтон но пӧртэм интыосын шудтэм учыръёсы шедемъёс. Кызьы утёно пиналъёсмес ултӥямлэсь, эрикрадъёссэс тӥямлэсь? Та сярысь вераськон мынӥз элькунын эрикрадэз возёнъя координация кенешонын. Сое нуиз Александр Соловьёв. Нылпиосты будэтонын тросэз потэ анай-атайлэн сюлмаськемез бордысь. Озьы ик быдэ вуымтэослэн асьсэды кызьы воземзылэн интыез но пичи ӧвӧл, шуиз элькун тӧро. Бадӟым саклык висъяське нылпиослэн трос калыко интыостӥ ветлэмзылы. Уйин ульчаетӥ ас понназы калгись 600-лэсь трос пиналъёс ӝегатэмын ни. Нылпиослэн эрикрадъёссыя уполномоченной Ольга Авдеева ӵектӥз училищеослэн огъя улонниосазы валэктон-эскерон ужез кужмоятыны. Общежитиосын туэ 30-лэсь трос йыружъёс лэсьтэмын. Таӵе югдурлэн одӥгез мугез — огъя улонниосын уйин ужась воспитательёс ӧвӧл. Куинь автомобильёсты талазы туннэ суд приставъёс ГИБДД-ын ужасьёсын ӵош. Озьы кыл кутон улэ кыскемын штрафсэс тырымтэ муртъёс. Сюрес вылын должникъёсты шараян амал радъямын ини. Рейд 2,5 час ӵоже кыстӥськытозь Ижкарысь Ленин нимо ульчаысь 70 пала автомашинаос эскеремын. Тямысэз соос пӧлысь арест улэ басьтэмын. ГИБДД-ын ужасьёс дугдытъяло ваньзэ, кинъёслэн вань тыриськонъёссы. Нош возьмато соослы суд приставъёс. Соослэн водитель сярысь вань ивортонъёс люкамын. Тыриськонъёс ӵемысь люкасько жилищно-коммунальной возёслы, ГАИ-лы, озьы ик алиментъёсты тырымтэ понна. Катъёсты тӥясьёс пӧлын котькинэз вань, но соосты одӥг курон — пунэмъёссэс быдтон. Тыриськонлэн быдӟалаез 3000 манетысен ке, суд приставъёс соосты матысь банкоматэ ысто. Нош аръёсын люкам тыриськонэз суд приставъёслы ваёно. Выльдон-тупатъян ужъёслы коньдонэз нимаз счётъёсы люкась коркаосын улӥсьёс ремонтэз улосвыл программаын пусъем дырлэсь вазьгес кутскыны быгатозы. Кызьы но мар кароно со понна, та сярысь валэктонъёсты дасяз Россиысь энергетикая но улон-вылон политикая министерство. Асьме шаермы понна таӵе выльдӥськон туж кулэ угось. Ӝыныезлэсь ятырезлэн коркаослэн капитальной ремонтлы асьсэлэн счётъёссы кылдытэмын. Табере отын улӥсьёс юртсэс тупатъяны кутскыны быгатозы счётын коньдонзы тырмемъя. Ужъёсты пумен быдэсъяны луонлык сётӥське. Кылсярысь, одӥгаз подъездын ремонт лэсьтӥськоз одӥг аре, мукетаз — вуонояз. Но уксёез ӝоггес но люканы луэ. Тырыны не минимальный размер взноса аслад специальный счётад, а тросгес бичаны. То есть не, если тани, шуом, корка лифтэн ке, али 7 манет 30 копейка с квадратного метра бичало. Можно сое тросгес бичаны, шуом, 10 манет, 15 манет яке с квадратного метра, и шаплыгес со уксёез люканы, лэсьтыны капитальный ремонт. Вуись вордӥськонэ Брангуртысь черкез вӧсялозы. Сӥё-дано ужрадэ Святой Троицалэн храмаз 20-тӥ инвожое Сарапуллэн но Можгалэн епископез Антоний вуоз. Со нуналэ черкын котькуд мылкыд карисез вите. Тодады вайытом, выль черкез лэсьтон уж 2011-тӥ арын кутскиз Брангурт песянайёслэн кичӧлтэмзыя. Юрт ӝутӥськиз концертъёсын люкам но вань мылкыд карисьёслэн сётэм коньдонэнызы. Ваньмыз ӧвӧлэз ужъёслы 20 миллион манет кошкиз. Черк ужаны кутскиз кылем арын, куартолэзь пумын. Та вакыт куно пумитан юрт лэсьтӥське, инъетэз дасямын ни. Со сяна котырез утялтон ужъёс но трос на. Площадка но луоз лэсьтыны кулэ, тани входная группа тоже кулэ луоз лэсьтыны, входной группа но, сразу тани трапезный пуктӥськом, тоже вот, чтоб куноос ке лыкто, всё равно кытын ке но чаен но хотя бы люктано, утялтоно. Нош черк йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл на бере, лэсьтӥськонлы концертъёсын коньдон люкан азьланьтӥське. Брангурт песянайёс та вакыт но ӵемысь гастрольёсын палэнэ потало. Ялан ужало, репертуарзэс выльдо. Та нуналъёсы но аспӧртэм выль ужзы кылдӥз. Ижкарысь «Эктоникс» ӵектосысь крезьгурчиосын выль кырӟан гожтӥзы. Пыр-почгес таяз адӟытонамы. Брангуртъёслэн репертуарзы ялан выльдӥське. Интернет пыр Ижкарысь но кунгож сьӧрысь крезьгурчиосын, аранжировка лэсьтӥсьёсын кусып возё. «Эктоникс» нимаськись крезьгуръя ӵектосысь егитъёсын но огкыл шедьтӥзы. Электрохаус сямен гожтэм гурлы кылъёс малпазы. Крезьгурез кылзӥськыса, сыӵе кылъёс пӧрмизы. Со, мон малпай, сэре одӥг дыр кулэ. Кызьы песянайёслэн йыразы лыктэ кыӵе малпанъёс, озьы дыр гожъяськыны кулэ. Крезьгурез кылзӥськизы, валазы, мар сярысь гес кадь кырӟаны кулэ. Тӥни озьы кылъёс пӧрмемын. Мыным со али тани кылзӥськыса трос пол, со сярысь малпаськыса малпай но, умой со пӧрмемын. Выль кырӟан туж аспӧртэм, туала пӧрмиз. Вазь ӵукна ик султӥсько но, мар ужано, малпасько, нуналме ӟеч ортчытыса, музъемлы йыбыртӥсько. «Эктоникс» ӵектосысь крезьгурчиос ужазы ялан выль шӧм пыртыны тыршо. Котьку сямен, бадӟым саклык кырӟанлэн чузъяськемезлы, куараезлы висъяське, кылъёсыз нош ӵемысь англи кылын луо. Но таиз кырӟан мукет. Одӥг гинэ курон котьку, вылӥ ӟечлыко мед пӧрмоз. Чтобы человек, который там слушал на Западе, он даже и не понял, что это человек сделал там, не знаю, в Ижевске где-то или там, не знаю, там в Нью-Йорке. То есть мы вкладываемся именно в саунд, и чтобы он был мощный, сочный и такой обширный. «Эктониксысь» пияшъёс Брангуртысь песянайёсын кемалась кусыпъёс возё ни. Ог сизьым ар ӵоже трос пӧртэм ремиксъёс кылдытэмын. Выль ужен тодматон, премьера, ортчоз Мускоын, Герберын. Гырон быдтонлы сӥзем шулдыръяськон йылпумъяськоз егитъёс понна дискотекаен. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Крезьгуро клипъёсын сюжет кылдытон борды басьтӥськизы «Шундыос». Удмурт егитъёслэн мерлыко огазеяськонзылэн ёзчиосыз Йӧскалык политикая министерстволэн юрттэмез улсын куать клип кылдытыны чаклало. Котькуд видео уж бордын нимысьтыз команда ужа. Соос пӧлын журналистъёс, сценаристъёс, операторъёс, режиссёръёс, Йӧскалык театрысь артистъёс. Озьы гужем куспын выль видеоклипъёсынызы шумпоттозы «Куарагур» проектэ пыриськем куд-ог артистъёс: Светлана Ручкина, «Писпу» группа, Наталья Буранова. Проектэз радъясьёслэн пусъемзыя, таӵе егит кизилиослы ӟечлыко видео уж быдэстыны юрттыны кулэ. Уин ми ветлӥм урамъёстӥ, чтобы тани, шуом, буш урам мед луоз, пеймыт но медам лу, кытын фонарьёс югдыто, и мон мынӥсько сыӵе, шуом. Мон та клипын лул, кудӥз шедьты аслыз ӧз буйганы, шуом, но ӧжыт мистический. Ижкарын туннэ валэн ӵошатсконъёс кутскизы. Удмуртиысь, Пермь но Бигер улосъёсысь 70 пала спортсменъёс Кун Кенешлэн кубогез понна нюръясько. Ӵошатсконъёслы кутскон кылем аре гинэ сётэмын вал ай. Соку татчы ог 20 пала командаос гинэ вуизы. Туэ 70. Нырысетӥ нуналаз ӵошатскисьёс конкур амалъя кужымзэс эскеризы. Со понна 1 метр ӝужда могӟетъёсты утчоно луиз. Ӵуказе но ӵуказе улыса адӟыны луоз кросс амалъя ӵошатсконъёсты. Соос но туж учкымон, шуо ужрадэз радъясьёс. Валэн ӵошатсконъёслы Россиын котьку бадӟым саклык висъяллязы. Берло аръёсы гинэ со саклык кулэсмиз, шуо ӧнерчиос. Та ӵошатсконъёс югдурез воштыны юрттозы, нырысь ик кыскозы та удысэ егитъёсты. Туж оско Кун Кенешысь депутатъёс но. Ӵошатсконъёс сӥё-дано ӵуказе 3 часын усьтӥськозы. Ипподромын озьы ик ярмарка ужалоз. Таин туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.